Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua mau amanaki tuai e tau maaga ke o atu ke he tau viliaga he tau nofoa fono takitaki maaga ke he aho Faiumu. Ka e tumau agaia ni falu tau hūhū he tau tagata ke he tau kakano ne kua fakalaulahi e magaaho fakamau higoa tagata vili ke he maaga ko Hikutavake, mo e tau talahauaga kua fai maaga foki ne kua fakatū tau higoa tagata ke lata mo e viliaga, ka kua uta kehe ha ko e tau onoonoaga ke he tau nonofoaga he tau tagata nei i fafo he tau maaga kua fakatū tau higoa ki ai. Ko e fifiliaga ke he utakeheaga he tau higoa nei kua taute ai he takitaki lahi ke he tau fakafiliaga, ha kua pehē kua nākai nonofo e tau tagata nei ke he tau maaga ne kua fakatū e tau higoa ki ai. Mo e nākai haha foki ha lautolu a tau higoa ke he pepa fakamau higoa tagata vili ke he tau maaga ia. Ko e taha tohi totoko ke he maaga ko Hikutavake, kua tuku atu ai ke he faahi pule gahua he fakatufono ke fai fifiliaga ki ai. Pehē mai a ia e takitaki komisina, kua taute e tau kumikumiaga ha lautolu mo e moua e fifiliaga ke fakaatā e tau higoa ke tū ke he maaga ko Hikutavake. Ko e tau tala ke he falu tau tagata ke he falu maaga foki, pehē mai kua lata he tau tagata ke mailoga, nākai tatai e tau tutūaga po ke tau fakatokaaga ne ua. Kua lali fakalahi a lautolu ke taute e fifiliaga kua tonu mo e hako. Kua pehē mai e faahi he tau komisina, kaeke kua nākai fiafia ha tagata ke he tau fifiliaga nei ne kua taute ai he faahi pule gahua, kua maeke ia lautolu ke tuku atu ai e tau totoko nei ke he tau fakafiliaga, kaeke kua manako. Ko e tau hatakiaga mai he faahi fuafuaga matagi kua hoko e motu ke he magaaho kua tō e lā. Ko e tau talahauaga hagaao ke he taha magahala he tau 82 ke he 83 ne lauia e motu ke he taha magahala tō e lā mo e katoa e taha e tau, kitia ke he magaaho nei e lahi mo e kelea. Ha kua lauia e tau puhala moua vai, tau fua he fonua mo e tau momoui tagata, pihia foki mo e falu tau faahi kehekehe. Kua lata ke moua e tau fakaakoaga mai he tau magahala ia he talahau faahi fuafuaga matagi mo hataki ke he tau tagata ke mau amanaki, ha kua fuafua ke he tolu mahina foki i mua, to nākai lahi foki e uha ka tō. Ko e mahina ha Iuni fakamau e lautolu i lalo hifo 10 e milimita uha ne tō, mahina ha Iulai i lalo hifo he 20 milimita. Ka ko e mahina nei kua teitei oti tuai ka e i lalo hifo he 5 milimita. Talahau ai he takitaki he faahi gahua fuafuaga matagi, ko e lekua nei tupu fakatufugatia, mo e kua fita ni he fai fakatokaaga ke he ha lautolu a tau gahua. Kaeke ni ke oti e mahina nei Aokuso, tumau agaia e tokolalo he uha ke lata mo e motu, amaamanaki foki e faahi gahua he mahina Sepetema ke hiki foki e fakailoaaga kua fakailoa he magaaho nei, mai he drought watch ke drought warning. Ka e tuga ni he iloa he faahi gahua po ke muitua ki ai, ko e fā la e vahega tō lā po ke vahega drought. Fakamua, ko e meteorological drought. Amaamanaki foki he magaaho nei ke mui mai mo ia e agricultural drought, lata mo e fonua. Mui mai mo ia ke toluaki ko e hydrological, ke lata mo e vai. Fakaoti aki mo e economical drought. Hau ti ka mo ia e tau tupe ka ha, ke lata mo e tau puhala ka ha, ke liuaki mai ka ha e tau tutūaga tuga fa mahani ka, e tau mena ke lata mo e tau momoui tau tagata. Pehē nā e tau faga vahega drought ke kua onoono ki ai ka e faahi gahua, ti kaeke ni ke pehē fai uha ka tō ai mo e he mahina nei Aokuso, to oti e mahina nei Aokuso, maeke mo e faahi gahua ke liu ke uta kehe e drought watch kua fita he amaamanaki he faahi gahua he magaaho nei. Ko e hatakiaga ni ka ha ke he tau tagata he magaaho nei, ke mailoga e tau puhala nonofo, ke he fakaaogaaga he vai. Mooli ni kua pehē e talahauaga he faahi vai, to lahi lahi he vai i lalo fonua. Ka kua lata ni ke mailoga e tau magaaho nei, mo e muitua ke he tau puipuiaga ke leveki fakalahi. Ke lata mo e tau gahua he fonua, ka alofa foki e tau kaina maala he tau tagata mo e tau vao, ha ko e tō lā. Mena ne tau tagata ia foki ke mailoga, tuga kua iloa e tautolu ha e tau vahega akau ka ha, kua lata ke tō e tau mena kai tautolu, ke lata mo e tau magahala pehē nei. Kaeke ni ka ha kua fakatumau e onoonoaga he tau fuafuaaga nei ke onoono atu ki mua. E, kua lata tuai e tagata ke onoono ke fuifui tumau haana tau tama akau. Ai onoono ka ha ke pehē ke mena katoa. E tuga pehē fakatai ko e maala. Fifili nā ka e ka ha ka 300 talo haau he maala. Fuifui nā ka he vala ia ke matutaki tumau, ke lata mo e tau magaaho ka hoko mai e tau mogo ke mitaki, iloa ko e fai matutakiaga agaia haau a gahua ke lata. Ai foou e tau puhala mahina ke he magaaho nei. Ka ko e tau fuafuaaga ke lata mo e tolu mahina i mua, tumau agaia ni tokolalo e uha he tautolu a motu. Ti pihia e tau fuafuaaga he magaaho nei. Onoono atu, ai hagahaga mitaki, ke lata mo e iloaaga he tau tagata he tautolu motu. Kua lata ni ke mailoga mitaki e tau puhala ke leveki e tau momoui he tau tagata, mo e tau kaina, mo e tau vao. Tau mena oti kua takatakai he motu ha tautolu ha kua lauia he magaaho nei. Kua fono foki e matakau Disaster Council i neafi, mo e onoono foki kaeke kua tū hagahaga kelea pihia e tō lā he magaaho nei. To fai onoonoaga foki he tau atu mahina i mua, ke fakailoa ke he tau tagata, ke ua tugitugi, ha kua magomago lahi tuai e motu. Fita foki e tau kumikumiaga ke amanaki mogonei ke he fakatufono ke fai tauteaga pihia. Ka e kaeke ni ke hoko atu ke he tau atu mahina i mua, kua tumau pehē nei e tuaga he magomago he motu, to maeke foki ke fai tauteaga pihia e matakau Disaster Council ha Niue. Ko e magaaho nei, kua hataki atu ke he tau tagata, ke leveki atu ke he vai, tau koloa kai ke he fonua, mo e mailoga e magahala kua hoko ki ai, ke mailoga fakalahi foki e tuaga ke he motu, ha kua taha ai foki ni e tulaki tamate afi, ti nākai manako ke he tau afi tugi fakahanoa. Kua fai fakatokaaga foou tuai e faahi gahua leoleo ke lata mo e tau Warrant of Fitness he tau peleoafi, kamata fakagahua ai ke he aho i neafi. Ko e kakano ne kua hiki he talahau ai he takitaki leoleo, ha kua kitia kua nākai gahuahua e tau puhala tuai, mo e lahi e mole he tau magaaho he tau leoleo, he tau tutuli e tau tagata ke fakafoou e tau Warrant of Fitness. Ko e fakatokaaga foou, kaeke kua fakatū, mo e moua ai he tau leoleo ha tagata, ka fakaholo e peleoafi, ke lata ke fakafoou, to tuku ai e tagata ia ki mua he fakafiliaga. Kaeke kua moua e peleoafi ne kua i lalo hifo he taha mahina he mole, to tuku atu ai fitu e aho ke fakafoou. To lauia ai foki e tau peleoafi he tau faahi gahua fakatufono. Ka e ha ha i ai falu tau magaaho, ka tuku atu ai ke he fifiliaga he leoleo, ha kua fai magaaho ne kua mailoga, ke he tamaiaga he tau vala motokā he tau motu kehe, ke maeke ai ke moua ai e Warrant of Fitness. Ko e amanakiaga ke he magaaho fakapā, to tokologa a lautolu ka tutuki mo e fakafiliaga, ka ko e lali he magaaho nei, ke mailoga he tau tagata, ko e lali ke fai puipuiaga. Kua manako e faahi gahua leoleo ke holo mitaki e tau fakaholoaga, ke hagahaga mitaki e tau puipuiaga ke he tau tagata fakaholo peleoafi, ke iloa mo e taute e mena kua tonu. Kua tupetupe falu tau pisinisi he motu ke he fakailoaaga mo e talahauaga kua amanaki e faahi fenoga evaeva, ke tuku ha lautolu a manako ke moua e taha laiseni pisinisi. Ko e lakaaga nei ha ko e tau fakailoaaga kua moua mai e lautolu mai he faahi tānaki tupe, he talahau e takitaki he Niue Tourism Authority Board. Talahau ai e ia ko Adrian Walters, mailoga e lautolu e tau manatu tupetupe, ka ko e manako he faahi fenoga evaeva ke lagomatai e tau pisinisi, ke fakatātā mo e fakafua ha lautolu a tau koloa ke he ofisa, mo e kua kitia kua holo mitaki ke he ua ke he tolu e tau, tali mai he fakagahua. Ko e tau talahauaga foki mai he tau tulisi kua uka lahi ia lautolu ke fakaaoga e tau tupe i Niue, mua atu kaeke kua nākai hafagi tumau falu tau pisinisi, tuga mo e kua fakailoa ke he ha lautolu a tau tulā hafagi. Ko e mena mitaki ke he ofisa fenoga evaeva, ha kua hafagi tumau he tau magaaho kua fakatoka ki ai, mo e maeke a lautolu ke moua e laulahi tau koloa kua manako ki ai, mai ni he taha e mena. Ko e taha mena foki ne kua tupetupe ai e tau pisinisi, ha kua pehē ko e manako ke lagomatai e tau pisinisi ke fakatātā e tau koloa nei, ka e iloa ko e fai vala tupe foki e ofisa, kua uta kehe mai he tau mena moua. Kua pehē mai e takitaki he matakau pule gahua ke he faahi fenoga evaeva, ko e tuai nei ia ke lata mo e tau fakaholoaga he ofisa ne kua lagomatai atu. Nākai la fai talahauaga mai he matakau Chamber of Commerce ke he lakaaga foou nei, ka kua tuku atu ai falu ha lautolu tau pepa ke tali he tau pisinisi he motu ke kitia ko e fai manatu nākai ke totoko. Ko e 14 e aho kua tuku atu ai kaeke ke fai totoko ke he foakiaga he laiseni pisinisi ia. Kua fakamooli tuai he Fono Ikipule e taha pepa ke fakagahua e tau pagotā ke he fale puipui, ke lata mo e tau gahua fakalaulahi ke he tau maaga, po ke tau fakaholoaga gahua he fakatufono. Ko e pepa nei ne kua talahau e faahi gahua leoleo, ha kua kitia nākai fai fakatokaaga pauaki ke lata mo lautolu ne kua nonofo atu ai ke he fale puipui. Ko e talahauaga he faahi gahua, ko e tau fakatokaaga ke fakagahua e tau pagotā, kua mitaki ke maeke a lautolu ke fai puhala ke liuaki atu ai ke he tau maaga, po ke tau gahua he fakatufono, mo e moua mai foki e taha fakatautonu. Mailoga foki e kū he tau tagata gahua ke lata mo e falu tau gahua fakalaulahi he motu, mo e nākai fai fakaholoaga tuga e tau motu kehe, ke lata ai mo e tau pagotā, ke he tau puhala, ke fakahagahaga mitaki, kaeke kua oti e magaaho nonofo atu ke he fale puipui. Ko e tau manako ke gahua e tau pagotā ke he tau gahua fakamaaga, po ke tau fakaholoaga mo e tau matakau i fafo he fakatufono, mo e fai onoonoaga, to fai fakatautonu tupe ke lata mo lautolu. Kua poaki ai he Fono Ikipule ke he takitaki he faahi fale puipui, ke fakailoa fakalaulahi e pepa fakagahua nei ke mailoga he tau tagata he motu, pihia mo lautolu e tau pagotā, kua lata foki ke tuku atu ai ki a lautolu he parole board. Ko e amanakiaga kaeke ke fakatokatoka fakamitaki e tau gahua, mo e iloa laulahi he tau tagata, mo e maama e tau fakatokaaga nei, to holo mitaki ke lata mo e tau pagotā mo e motu katoa. Ko e faahi tapu nei, kua kau fakalataha e faahi gahua futi ika mo e tau tagata futi ika he motu, ke he falu tau fakaakoaga ke fakatokatoka, ke lata mo e tau levekiaga ke he tau ika o fano ke he moana puke lahi. Ko e tau fakaakoaga nei, ke maeke a Niue ke fai fakatokaaga ke tuku atu ai ke he taha kautaha he atu Pasifika, ke he tau matanumela ika ke futi mai e tau vala tahi he tau atu motu takitaha. Kua hohoko mai falu tau pulotu mai he tau kautaha FFA, SPC mo e NZMPI, ke taute e tau fakaakoaga nei, ke mailoga e falu tau mena kua lata ke manamanatu ki ai, ka taute e tau palana ke lata mo e levekiaga he tau ika, ke he tau vala tahi he motu mo puhala moua tupe. Fakatutala ai ki a ia e takitaki he faahi gahua fonua Tuakau Futi Ika ke he mahuiga he fakaholoaga nei. Leva e fai o ke he tau fono, lalahi he taha maveheaga ne taute he tau tau e kua fai magaaho foki he mole atu ki tua, ne fakatū e taha matakau ne higoa ko e Western and Central Pacific Fisheries Commission ga. So, ko e matakau a ia ne putoia foki a Niue ke he taha member, ko e leveki atu ke he tau ika ne fai o fano he moana ga, tau kau nei. Ai nonofo ni he taha mena ka e o fano, Niue, fano viko ti hoko hake falu motu, tuga Japan mo e falu motu foki. Ti ko e tau ika o fano ai ka, tau vākula, tau takua, tau faga ika pihia. Ti ko e lali ka ha ke gahua kau fakalataha oti e tau motu ia he lalolagi, ke leveki fakamitaki ka ha e tau koloa ia he moana. Ti ko e workshop nei, taute ke lali ke kitia, mo e ko e fiha e tau ika ia ne nofo ke he vala tahi ha Niue he falu magaaho he tau, mo e lali ke kitia ko e fiha ne maeke a Niue ka ha ke futi he vala tahi ha tautolu, ka e mau agaia ni e stock he tau ika, ke ua otioti ke pehē ka ha hoko taha tau mo taha tau, kua galo fakahaga ni ka ha e tau ika ia. Ti ko e lali ke kitia, ko e fiha e lahi e numela he tau ika ia he vala tahi, mo e tuku e falu numela ke eke mo pehē ko e tau numela ha Niue a ia ka ha, ta atu foki ke falu fanoaga, pihia foki ni ke commission ia, e talahau ki ai, ke pehē ha e ha Niue a vala ne kua taute e kumikumiaga, o mai e tau scientist, kitekite e tau futi ika ma tautolu he fiha e tau tau, pehē e fuafua ma tautolu e lahi e ika ne nofo ke he vala tahi ha Niue he falu magaaho he tau. Ti register mo e ia ka ha e tau numela ia, ke lata mo e tau aho ka pehē, vevehe ka ha e tau stocks ia he lalolagi, po ke he vala tahi he Pasifika. Ti lali a tautolu ke taofi ka ha e numela ia ke pehē, ha tautolu a vala ia. Ne kitia ka ha ke he magaaho nei, lahi mahaki e loga lahi e tau toga ne o mai i fafo, nākai futi ika ni ke he vala tahi ha Niue. Pete ne futi ika i tua he vala tahi ha tautolu, ka e impact agaia ni ka ha ke he vala tahi ha Niue. Ha ko e taha ni e fufuta ika ia ka ha ne fano viko. Ti ka futi e foha he taha motu mo e taha motu, pihia foki ni ke he high seas, ko e tote hifo fakahaga ni ka ha. Ti ko e lali au ke gahua auloa e tau motu oti ka ha ke leveki e tau fish stocks ia. Ti kua fai fuafuaaga nakai e ha tautolu a motu ke he magaaho nei ke he tau matanumela ia, pihia foki mo e tau fuafuaaga ke he tau tupe ka kaeke ke moua mai? Fai fuafuaaga ma tautolu ne moua he tapu nei, tuga ia ka onoono ka ha tautolu ke he tau toga futi ika lalahi ha Reef ne hau he Mukamali, ko e target lahi ha lautolu ka ha e tau albacore, po ke vale leva ia ka ha faka-Niue. Kitekite a mautolu ka ha ke he fiha e tau ika ha lautolu ne moua, mafiti nakai ka ha he moua, tuga ia ka 1000 matau ka ha ne tuku i tahi, fiha e kilo ika ia ne moua mai. Ti mai he tau kumikumiaga ia, kavi ke fuafua a mautolu, kavi ke 3000 e tani ne maeke a Niue ka ha ke futi ke he vala tahi ha tautolu. Liu mai he numela ia, ke kumikumiaga ko e fiha e toga ka ha ne maeke ke laisini, ke futi ka ha he 3000 ia. Tuga ia ne kitia e tautolu, ai la hokotia e tautolu ka ha ke numela ia. Mai he tau magaaho ia ne futi ika e tau toga ha Reef i Niue, tata ke 500 tani. Ka e ai hoko 400 e tani. Ti fuafua e tautolu ka ha ka pihia, ka fakalahi ono e numela toga, mo e lahi e ika ka ta mai he uafo. Liga mitaki e fakakite pihia ka ha, ne tokologa foki ne hoi fakakitekite he uafo. E numela ika ka ha ne hau ke he fale ika ka ha, ha tautolu. Onoono a tautolu lahi, ka e fakatatai atu ke he falu motu, to taha e tote e vala ika ia ka ha ne futi e tautolu ke he vala tahi. Ke he falu species foki tuga e vahakula, fuafua a mautolu molea e 1000 tani, pihia foki mo e tau takua, fuafua kavi ke 3000 tani, ia, pihia e tau numela. Mo e bigeye foki, taha e ko e hakua, fuafua a mautolu kavi ke he 400 ke 500 e tani. Ka e lahi e tau numela ika ia, ka e oti e fuafua e tau ika ia, o ke fai kitekite ka ha fē e puhala ke lali ke futi e tau ika ia, po ke kumi taha tagata ka ke hau ke lagomatai ke futi e tau ika ia, ke moua ke he taha tupe mo e development ke lata mo e motu. Ko e mena mahuiga lahi ke maama mitaki a mautolu e puhala ne talaga po ke tau data mo e tau scientific evidence ka ke moua mai e tau numela lalahi ia. Ha ko e mena uta e tau numela ia, ke lali ke tau mo e hafaoa ka falu motu foki ke pehē ha Niue ia, igatia foki ni motu ia, mo e fai numela foki. Ti ka lafilafi oti e tau numela ia ka ha, kua lali ke kitia liga molea atu ka ha e lalahi e tau numela, fakatatai atu ka ha ke he tau ika ne o he moana. Ti magaaho ia ka ha ka lali ke tukutuku hifo mai e tau numela auloa, ke moua taha numela katoatoa ka ha ne lata tonu ni mo e tau ika ia ne o he moana. Na, fa mahani tuai ni ka ha he tau motu ke lali ke tuku hake, ka tokoluga e numela, ke maeke a lautolu ha ke moua mai loga e tau tupe he tau ika ia. Ka e kaeke ni kua o igatia pihia, fakahiku ni ke malona e tau resources ia ne o he moana, o ke oti e tau ika ka ha he moana. Ti to hifo taha e tau mena ne futi, ai fai tagata ka moua ha tupe he moua fakamua. Ti ko e onoonoaga ke he tau kaeke fakatupe, ko e fiha e tupe ha tautolu ka moua mai he tau fakaholoaga pehē nei, po ke fakamoana. Tuga ia, ko e loa e puhala, ko e tau numela nei, uta mua ke fakatutala ke he matakau Polynesia, ka talia auloa ni mo e uta ke he falu foki he tau motu Pasifika, e FFA, ka talia auloa ni a mautolu mo e tolagaki mo e uta ke he commission ka ne nonofo foki e falu motu lalahi ne fa futi e tau ika he tau vala tahi ha tautolu tuga Sapani, Amerika, ko Korea, tau motu ia. Ti lali ke totoko, tofitoko ni ka ha mo lautolu, ke pehē ka ha mautolu ai, ai ka manako a mautolu ke o mai ke futi ika ke he tau vala tahi, ai a totogi mai tau tupe, ke o mai ke lagomatai a mautolu ke develop e tau fisheries a mautolu, tautolu ha tau motu Pasifika. Kua kitekite atu foki mo e fakatutala ke he tau mena, ke maeke ke fakamahino ko e fiha e lahi he tau ika ne kua manako a Niue ke futi mai he tau vala tahi, he tau tau takitaha. Ko e mena lahi kua manako ke moua e tau ika, mo e tau puipuiaga ke fakatumau ke loga ika ki moana, ke lata mo e fakaaogaaga he tau tagata. Pihia foki mo e motu ke he tau puhala moua kai, mo e moua tupe. He nā ni ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke mafola e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mua atu ki a lautolu kua amanaki ke o atu ke he tau viliaga, pihia foki mo lautolu ka fetoko atu ai ke he feua futi ika mo e tau vaka ke lata mo e maaga ko Tuapa. Nonofo ā monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia foki ke he faahi tapu ka hau.